Ministériu Edukasaun kontinua halo sensibilizasaun ba munisípiu Lautein no Ataúro, nune'e kargu xefia husi eskola tenke iha koñesimentu ba implementasaun programa merenda eskolár. Lia hirak-ne'e hato'o husi Diretór Nasionál Edukasaun Inkluzivu Asaun Sosiál Eskolár, Fernando Soares, ba STL iha nia knaar fatin Ministériu Edukasaun Tersa ne'e. Nia dehan, oinsá kargu xefia sira bele halo monitorizasaun ba implementasaun programa merenda eskolár, no ekipa jestaun programa sira implementa tuir orientasaun manuál ne'ebé iha. Tanba ne'e diretór sira tenke hatene implementasaun tuir duni manuál ka lae, sira mós presiza iha responsabilidade ba asuntu ne'e. Atividade programa merenda eskolár ne'e, ita tenke kargu diresaun, se bali, se fon, koordenadór se fon, no tu, se inspetór se fon. Entaun, Ministériu Edukasaun halo polítika ba implementasaun programa ne'e rasik, tanba ita presiza sensibiliza tan manuál implementasaun programa merenda eskolár ne'e, atu nune'e atu boot iha koñesimentu ne'ebé kle'an, di'ak, atu implementa tuir orientasaun iha manuál ne'ebé iha, tuir menu, tuir kalendáriu, no mós tuir dias efetivu ne'ebé iha. Ne'e ita kargu. Entaun, signifika katak kargu xefia sira tenke iha koñesimentu... Sin. ...ba manuál implementasaun ne'e rasik. Sin. Bem, ita haree dala barak ne'e, EGP sira implementa la informasaun ba diretór sira, koordenadór sira, sira komunikasaun ne'ebé ladún di'ak, entaun ita sensibiliza para mais ou menus ba futuru ne'e tenke iha komunikasaun di'ak, koordenasaun di'ak, porque alunu sira ne'ebé iha ne'e, ne'e responsavel profesór sira, diretór sira. Jacinta Sequeira, STL News.